Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Ողջոյն ձեզի, սիրելի հարազատներ, բարի լոյս ձեր բոլորին։ Յուսով ամէնքդ ալ Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքով ողջ եւ առողջ էք։ Այսօր Հոգեգալուստէն ետք երրորդ կիրակին է, ինչպէս նաեւ բարեկենդան է Լուսաւորչի պահոց։ Վաղուընէ սկսեալ ամբողջ շաբաթը պահքի շաբաթ է, եւ շաբաթ օրը պիտի տօնախմբենք Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորչի նշխարներուն, ոսկորներուն յայտնաբերման յիշատակը։ Ամէն կիրակի օր ձեզի կ'երգեմ Հայաստանեայց Առաքելական մեր Սուրբ Եկեղեցւոյ շարականներէն մին։ Այսօր ձեզի պիտի երգեմ Սուրբ Ներսէս Մեծ հայրապետին նուիրուած շարականը, օրհնութեան շարականը, որուն յիշատակը մենք կատարեցինք երէկ։ Սուրբ Ներսէս Մեծի կեանքի մասին, սիրելիներ, եթէ կ'ուզէք մանրամասնութեամբ լսել, լսեցէք երէկուան ձեզի համար պատրաստած հոգեւոր նախաճաշս։ Բայց քանի մը բառով անոր մասին դարձեալ պատմեմ, անիկա եղած է Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորչի թոռան թոռը եւ Սուրբ Սահակ Պարթեւ հայրապետին հայրը։ Փոքր տարիքէն Աստուծոյ ընտրեալն էր, աստուածային սրբութեամբ լեցուած, Աստուծոյ խօսքով զինուած, երբ դարձաւ հայոց հայրապետ, ամբողջ մեր հայրենիքի մէջ քրիստոնէական հաւատքը ամրապնդեց։ Անիկա եղած էր աղքատասէր, բարեսէր մարդ մը։ Ինքն է, որ մեր հայրենիքի մէջ առաջին անգամ ըլլալով բացաւ որբանոցներ, այրիանոցներ, բորոտանոցներ, որովհետեւ չուզեց, որ բորոտները դուրս դրուէին մարդկային բնակութենէն եւ այդպէս գիշատիչ կենդանիներուն, անասուններուն կեր դառնային, այլ անոնց համար հիւանդանոցներ սարքեց, որպէսզի բուժուէին եւ մարդու նման ապրէին։ Կը պատմուի, որ ինք երբեք ճաշի առանձին չէր նստեր, ոչ ալ իշխաններ ու հարուստներ կը հրաւիրէր, այլ իր ճաշին սեղանակից կը դարձնէր աղքատներ, հիւանդներ, ցաւագարներ, եւ կը սիրէր այս սուրբ հայրապետը ինք անձամբ ծառայել անոնց։ Եղած է, սիրելիներ, միջնորդ ընդմէջ հայոց արքային եւ յոյներու կայսրին, եւ կրցած է մեր հայրենիքը փրկել ասպատակութիւններէ, յոյներու յարձակումներէն։ Բայց դժբախտաբար աքսորուած էր, աքսորուած է, եւ սակայն այդ աքսորի մէջ հաւատքով 9 ամիս իր հետ եղողներուն հոգացած է ճաշը աղօթելով, եւ Աստուած ձուկեր կ'ուղարկէր ամէն անգամ այդ կղզիին վրայ, եւ նաեւ աղբիւր բխեցնելով։ Աքսորէն ետք 381 թուականին կը մասնակցի Կոստանդնուպոլսոյ տիեզերական երկրորդ ժողովին, ուր Սուրբ Հոգի Աստուծոյ աստուածութիւնը այնտեղ դաւանուեցաւ, եւ Սուրբ Հոգին, որպէս Սուրբ Երրորդութեան մէկ Աստուածը, այսինքն Սուրբ Երրորդութեան վարդապետութիւնը հաստատուեցաւ, ըսելու համար, որ Սուրբ Հոգին ինք հաւասարապէս Աստուած է, Հօրը եւ Որդիին հետ միասին, համագոյ, նոյն էութիւնը, մէկ Աստուած, երեք անձինք։ Եւ ապա, սիրելիներ, Սուրբ Ներսէս դարձեալ հայրենիք վերադարձաւ եւ դժբախտաբար Պապ հայոց թագաւորին կողմէ թունաւորուեցաւ։ Ինք տեսիլք տեսած մարդ էր, մինչեւ Նեռի ժամանակ ինչեր պիտի պատահէին, փոխանցեց իր մահէն առաջ, յայտնեց, թէ ինչպէս Արշակունեաց թագաւորութիւնը վերջ պիտի գտնէր, Լուսաւորչի տոհմը այլեւս վերջ պիտի գտնէր, եւ նաեւ թէ ինչպէս Երուսաղէմը պիտի գրաւուէր, խաչը պիտի գերեվարուէր, թաթարները պիտի յարձակէին, այս բոլորին մասին Սուրբ Ներսէս հայրապետ Աստուծոյ կողմէ բացայայտութիւն ունեցաւ եւ յայտնեց։ Ահա, սիրելիներ, Սուրբ Ներսէսին նուիրուած շարականն է, որ ձեզի այսօր պիտի երգեմ։ Այս շարականը գրած է տասներրորդ դարուն Յովհաննէս վարդապետ Երզնկացին, որ նաեւ Պլուզ կը կոչուէր։ Պլուզ կը նշանակէ հայերէնով կարճահասակ։ Անիկա կարճահասակ էր, բայց իմաստութեամբ լեցուն էր, սրբութեամբ լեցուն էր, բազմաթիւ երկեր գրած է, սիրելիներ, եւ այս շարականն ալ գրած է, ինչպէս նաեւ ուրիշ շարականներ։ Օրհնութեան բաժինը պիտի երգեմ։ Այս օրհնութեան շարականը կ'երգուի մեր եկեղեցւոյ մէջ առաջին ժամերգութեան, գիշերային ժամերգութեան ընթացքին։ Վեց տուներէ բաղկացած է այս օրհնութեան շարականը։ Նախ ձեզի թարգմանեմ աշխարհաբարով եւ ապա երգեմ ձեզի այս սքանչելի շարականը։ Կ'ըսէ Երզնկացի վարդապետը. «Դուն, որ քու աստուածային գիտութեանդ անճառ շնորհներուն լոյսը ծագեցուցիր Հայաստան աշխարհին վրայ, ով գթառատ երկնաւոր Հայր, ողորմէ մեղաւորներուս։ Դուն որովայնէ ընտրեցիր հոգիով մաքուր Սուրբ Ներսէսը, հօրենական պաշտօնը ժառանգելու, կաթողիկոսական պաշտօնը ժառանգելու, արդարութեամբ եւ իրաւութեամբ։ Ան ճշմարտութեան օրէնքով զարդարեց եկեղեցին, բարեպաշտութեամբ կարգաւորելով զայն, անոր աղաչանքովը խնայէ մեզի, ով Քրիստոս»։ Սուրբ Ներսէսը ընտրեալ երջանիկ սուրբ հայրապետներու ժողովէն գերագոյն փառքով պատուուեցաւ, ճշմարիտ Հոգին Հօր եւ Որդիին հետ Աստուծոյ դաւանելով։ Ինչպէս ըսի, ինք մասնակցեցաւ Կոստանդնուպոլսոյ տիեզերական երկրորդ ժողովին եւ այնտեղ Սուրբ Հոգին դաւանուեցաւ իբրեւ Հօրը եւ Որդիին հետ համահաւասար Աստուած։ Դուն որ ապագայ ժամանակներու թաքուն խորհուրդը Սուրբ Ներսէսին յայտնեցիր, անոր աղաչանքովը խնայէ մեզի, ով Քրիստոս։ Ինչպէս արդէն ըսի, Սուրբ Ներսէսի յայտնուեցաւ, թէ ինչեր պիտի պատահէին Հայաստանի մէջ մինչեւ Ներին երկրորդ գալուստը, մինչեւ Ներին գալուստը եւ ապա Քրիստոսի երկրորդ գալուստը, որ Ները պիտի խորտակէր եւ, սիրելիներ, ամէնքս պիտի փրկուինք Աստուծոյ ողորմութեամբ։ Եւ վերջին տունը. ան, Սուրբ Ներսէսը, երկնաւոր թագաւորի պատուիրաններուն համար մահուան բաժակը ընդունեց երկրաւոր թագաւորէն եւ երկինք լուսեղէն առագաստ փոխադրուեցաւ։ Այո, սիրելիներ, Սուրբ Ներսէսը թէեւ մահացաւ թունաւորուելով, սակայն Տէրը զինք յաւիտենական հարկերու մէջ ընդունեց։ Այս օրհնութեան շարականը կը սկսի «Որ զլոյս անճառ» բառերով եւ ԲԿ եղանակով։ Հորնեսու կզդեր զի փառոք է փառաւորեալ, որ զլոյս անճար շնորհած Աստուածային քոքի դուտեանդ ձագեցեր աշխարհ Հայաստան, հայց գտած հայր երկնաւոր, գտայի մեղուցեալքս, որ ընտրեցեր հորը վայնեզ մաքրեան հոգվով սուրբն ներսես ժառանգել զվիճակ հայրենի, հովել արդարութեամբ եւ իրաւանք, որ օրինօք ճշմարտութեանն զարդարեաց զեկեղեցի կարգաւորեալ բարեպաշտութեամբ, սորին աղաչանօք խնայայի մեզ Քրիստոս, որ հերջանիկ ընտրեալ սրբոց հայրապետացն ժողովոյն քերագոյն փառոք պատուեցաւ սուրբն ներսես, թաւանեալ Աստուած հոգին ճշմարիտ ընդ հոր եւ որդւոյ, փառք հոր եւ որդւոյ եւ հոգւոյն սրբոյ, որ զազգեալ խորհուրդ ապագայից ժամանակած յայտնեցեր սրբոյն Ներսէսի Սորին աղաչանոք խնայայի մեզ Քրիստոս։ Այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանց յաւիտենից ամէն, որ ի վեր աբադվիրանացթագաւորին եկնա, որի սպաժակ մահու ընկալաւ ի թագաւորէն եւ փոխեցաւ ի հերգինս, ի լուսեղէն յառագաստն։ Սիրելիներ, Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորչի սերունդին եւ այսօր Սուրբ Ներսէս հայրապետին բարեխօսութիւնը մեր ազգին վրայ թող ըլլայ։ Թող խնդրեն երկնաւոր Տիրոջմէն, որ Տէրը մեր ազգին մէջէն վերացնէ իրարու նկատմամբ ատելութիւնը, չարութիւնը, նենգութիւնը, վերացնէ մեր շրթներէն հայհոյութիւնը, մեր հոգիներէն ատելութիւնը եւ ինչպէս որ դժբախտաբար պատմութեան մէջ եւ Ներսէս Մեծ հայրապետին ժամանակ ամէն անգամ այս վիճակի մէջ էր, որ նախարարներ, ոմանք պարսիկներու շահին դիմէին, իսկ միւսները հռոմէացիներու կայսրին դիմէին, եւ Հայաստան այդպէսով բաժան-բաժան ըլլար։ Այսօր երանի մեր պետական այրերը հասկնային, որ մեր փրկութիւնը ոչ արեւմուտքէն է, ոչ ռուսերէն է, ոչ ալ ուրիշ մեծ տէրութիւններէն է, այլ մեր փրկութիւնը Աստուծմէ է եւ միութենէն է։ Միութիւնը զօրութիւն է։ Երբ կը միանանք, կը միաբանինք, երբ կը խոնարհինք Տիրոջ դիմաց, այդ ժամանակ Աստուած կը բժշկէ մեր հայրենիքը, կը բժշկէ մեր հոգիները, եւ այդ ժամանակ մենք կ'ունենանք ամուր պետականութիւն, այդ ժամանակ մենք կ'ունենանք ամուր զօրք, բանակ, եւ այդ ժամանակ Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցին սուրբ կրօնաւորներով կը պայծառանայ։ Աստուած պահէ, պահպանէ մեր հայրենիքը, հայոց աշխարհը եւ բոլոր մեր ժողովուրդը։ Աստուած ձեզ առատապէս թող օրհնէ, բարի եւ օրհնեալ կիրակի ձեր բոլորին։